السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي سارة، عندي قناة في اليوتيوب اسمها سارة إكس. فعلى السحبة اللي صارت، كانت علشان ما كان لي خلق إني أصور مقطع. فراح نلعب روبلوكس كتعويض، يعني مو تعويض، بس كذا أنا أبغى أنزل مقطع. المهم، المود هذا إنه نبني سفينة ونقعد إلى أي رقم. المهم على ما، خلاص المقدمة. فخلينا نبني. خلوني أجلس. أوكي، يلا. يس. إيه طريق. أوكي، من ذاك الطريق. نبعد عن كل حاجة بس يلا. نبعد عن كل شيء، نبعد عن كل شيء، ما نسوي شيء. أوه، في هناك شخص، أجي عنده. إيه، لا لا، ما نسوي عليه. الحين هاي تأثر. أبعد عنها عشان ما يصير شيء. إيه، ما صار لي شيء. كان عندي مدفع قطر كذا طش. إيش ذا المكان؟ عشان كذا عنده صورة سكينة. شيء. أوكي، شوكولاتة. أوكي، هذا مو شوكولاتة، ماني قادرة أشوف شيء. لا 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 تعالي، لا تتركيني. أوكي. Ouch. شفت طلعت، أنا شفت إني على موت. على الأقل يعني وصلت نص المرحلة، نص قربت يعني. هذه ليش موجودة؟ هي. أوكي. خلصنا. أوكي، الحين نقدر نروح هناك، نفتح صندوق الأسرار. عشان خلينا ننزل تحت شوي هنا. راح أجمع ذا. أصلا ما أقدر. نشتري ذا وخلاص. صارت فلوسي 5. بلوكات، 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 بلوكات. الله، الله، مدفع. صار عندي مدفع. ياي، ياي. إيش هذا الحين؟ إيش؟ أوكي، أوكي، أوكي. الحين نسوي بلوك واحد. بلوكتين، بلوكتين. لا، ثلاث، ثلاث. من البداية. موت. طيب. راح أسوي الجزء الثاني علشان المقطع طول وأنا أصوره يعني. إن شاء الله عجبكم المقطع. إذا عجبكم لا تنسوا اللايك واشتركوا في القناة واضغطوا جرس التنبيهات.